Ina mla ya ima. Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma mi mba. Ŋkɛɛ ni awo lɛ awo bo shi, wo bo shi. Abɛ stop ni yɛ paa. George, George. Amen. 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 Awo, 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 agbai, bleku tsɔ, esu, esu, enam, enam, manye, manye, adiban kpɔtɔ. Nungua maŋbii fɛɛ adɛŋ akɛ Nungua Maŋtsɛ ewie maŋ fɛɛ naa. Nungua Maŋkralo ewie maŋ fɛɛ naa. Nungua Akwashɔŋtsɛ ewie maŋ fɛɛ naa. Akɛ kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyamɔ otsi lɛ, tɔ bɔ ni wɔle kɛjɛ blema, ala gbɛ mli, atsi maŋ naa, afee hoo, atswa lala, atswa ade. Wɔnyɛmimɛi Muslimbii lɛ hu, amɛ Allahu Akbar, amɛ hu amɛbo. Sɔlemɔbii ni yɔɔ Nungua traditional area fɛɛ, makɛɛ yaa ni eshɛ nyɛdɛŋ akɛ afee hoo. Wɔkpa maŋbii fɛɛ afai ni otsi kusum nɛɛ, maŋbii fɛɛ aye nɔ. Otsi amɛ ofa ni eshɛ maŋbii a. Yoo, bɛ, niimɛi, naamɛi, Nungua maŋ muu fɛɛ, bɛ fioo ni wɔŋkpa yaa gbɛ amɛkɛɛ nɛ ee. Ogo! Pawi! Ogo! Pawi! Ogo! Pawi! Nyɛle jɔɔ nɔ ko. Nungua Maŋtsɛ ewie nyɛnaa. Nungua Maŋkralo ewie nyɛnaa. Nungua Akwashɔŋ ewie nyɛnaa. Akɛ kɛjɛ ŋmɛnɛ duŋ nɛɛ kɛyaa nɛɛ, wɔfee hoo yɛ Nungua dɔŋŋ, wɔje wɔkusum lɛ shishi. Eshɛ Nungua pɛ, shi Katamanso yɛ mli, Oyibi yɛ mli, Sakumɔnɔ yɛ mli, Lashibi yɛ mli, Bɔɔtema yɛ mli, Kɔmfran, Nungua fɛɛ yɛ mli, Santa fɛɛ yɛ mli, Anaa fɛɛ yɛ mli. Mɔ ni kɛji otee omaŋ nɔ, ni otee ayi, omaŋ bi ayi, paa. Oye gɛ ya papa. Eye awo eye gɛ ya papa. Ogo! Pawi! Ogo! Pawi! Ogo! Pawi! Nyɛle jɔɔ nɔ ko. Nungua Maŋtsɛ ewie nyɛnaa. Nungua Maŋkralo ewie nyɛnaa. Nungua Akwashɔŋ ewie nyɛnaa. Akɛ fioo ko pɛ. Kɛjɛ ŋmɛnɛ duŋ nɛɛ kɛyaa nɛɛ, Nungua amɛje amɛkusum krɛdɛɛ shishi. Ni etsɔɔ akɛ afee hoo, atswa nii. Sɔlemɔ etswa nii yɛ, Muslims hu etswa nii. Eshɛ Nungua pɛ, shi Katamanso yɛ mli, Oyibi yɛ mli, Lashibi yɛ mli, Sakumɔnɔ yɛ mli, Bɔɔtema yɛ mli, Santɔ yɛ mli, Klagɔn fɛɛ yɛ mli, Nungua ta bibii anɔ yɛ mli. Kɛji wɔnu ni mɔ ko tswa nii yɛ lɛ, wɔkɛ lɛ nyɔ, mɔ ni kpa kɛ lɛ nyɔ. Paa! Ogo! Pawi! Ogo! Pawi! Ogo! Pawi! Nyɛle jɔɔ nɔ ko. Nungua Maŋtsɛ ewie nyɛnaa. Nungua Maŋkralo ewie nyɛnaa. Nungua Akwashɔŋ ewie nyɛnaa. Akɛ fioo ko pɛ. Kɛjɛ ŋmɛnɛ duŋ nɛɛ kɛyaa nɛɛ, Nungua amɛje amɛkusum ko krɛdɛɛ shishi. Wɔfee hoo. Sɔlemɔbii etswa nii. Muslims efee nɔ ko nɔ ko nɔ ko. Ni jeee Nungua pɛ ewa. Shi eya Katamanso, Bɔɔtema, Ŋmaajɔ, Oyibi, Santɔ, Lashibi, Sakumɔnɔ. Kɛ akrowai fɛɛ ni hɔlɔ nɛkɛ maji nɛɛ fɛɛ ni church fɛɛ yɛ mli. Mɔ ni kɔ lɛ mɛi ni tswa nii yɛ jɛmɛ, namɔ bɔ lɛ, mɔ ko baaye sane paa. Koko. Bawi. Koko. Bawi. Nyɛle jɔɔ nɔ ko. Nungua Maŋtsɛ ewie nyɛnaa. Nungua Maŋkralo ewie nyɛnaa. Nungua Akwashɔŋtsɛ ewie nyɛnaa. Akɛ fioo ko pɛ. Kɛjɛ ŋmɛnɛ duŋ nɛɛ kɛyaa nɛɛ, Nungua amɛje amɛkusum kpo krɛdɛɛ shishi. Akɛ akafee hoo bɛ Nungua. Atswa nii yɛ Nungua. Loo bo, shianyo fɛɛ shianyo. Akɛ Nungua fɔmɔ bi. Loo ko tsu eha emɔ ko ɛ. Ni enu Ga, wɔ ko jɔɔ baanyɛ agbala mli etsɔɔ lɛ. Ni ewa Nungua pɛ. Shi Katamanso yɛ mli. Okpɛgɔnɔ yɛ mli. Klagɔn yɛ mli. Oyibi yɛ mli. Kanɛwu yɛ mli. Santɔ yɛ mli. Sakumɔnɔ yɛ mli. Maji fɛɛ ni yɔɔ Nungua Ashi Asɔfo tso naa. Kɛ Nungua ajɔ mɛi fɛɛ yɛ mli. Ɔɔ, mɔ ni kɔ afee hoo yɛ jɛmɛ lɛ, mɔ ko baaye paa. Nɔ yɛ. Awi. Awi. Nyɛle jɔɔ nɔ ko. Nungua Maŋtsɛ ewie nyɛnaa. Nungua Maŋkralo ewie nyɛnaa. Nungua Akwashɔŋ ewie nyɛnaa, akɛ pii ko bɛ. Shi kɛjɛ ŋmɛnɛ duŋ nɛɛ kɛyaa nɛɛ, Nungua amɛje amɛkusum kpo krɛdɛɛ shishi. Ntɔ akɛ hoofeemɔ bɛ Nungua, atswa nii, sɔlemɔ bii etswa nii, Muslim fɛɛ wie. Agbɛnɛ Nungua fɔmɔ fɛɛ, Nungua fɔmɔ bii lɛ ma shi ani kɛya gbɔ, ebula nɔ ni wɔwie nɛɛ, akɛ wɔnyɛ wɔwie amɛ maŋ wiemɔ. Kɛtee, eya kɛlɛ. Ewa jɛmɛ pɛ, shi, Bɔɔtema yɛ mli. Santɔ yɛ mli, Oyibi yɛ mli, Katamanso yɛ mli, Baatsoro yɛ mli, Ŋmaajɔ yɛ mli, Adotɛma yɛ mli, akrowai fɛɛ, Nungua Tabibi anɔ fɛɛ yɛ mli, Klagɔn yɛ mli, efɛɛ yɛ mli. Mɔ ni baatswa nii yɛ maŋ, onukpa ko baaye paa. Wi. Ɛɛ, kɔmɛtɛ lɛ tsa ko yɔɔ shi akɛ shi. Wɔkutu fɛɛ wɔ. Fɛɛ wɔ. Wolo da kɛrɛ. Akɛ ko wɔ fɛɛ. Wɔfee futaa, bɔ ni afee. Ni ka kutsɛ ma sɛɛ lɛ ba, ena wa kɛ shi, wɔyi. Yoo, enɛ wolo yɛ he. Wolo yɛ he. Yoo, wɔkpa nyɛ fai. Maŋbii ni kɛya, kɛ asafoiatsɛmɛi ni kɛya, na mina kɛ bɛ sasa na. Ɔmɛ yiri tuma nyɛ ka wɔ, wɔ yɛ sɛ ma, wɔ fɛ de awu, ete, ye boundary na fɛ. Yoo. Bɛ, ye ra dɔ wa kwa. Ɔtsɛmɛi jɛ. Tsɛmɛi jɛ. Wa kɛ yani wɔ sɛ. Efanya wɔ tu efio. Efanya wɔ sɛ ni nu wɔ sɛ yɔɔ mɔ ni yɔɔ kɛ hama. Kɛ hama mi la. Iwa hama mi. Nyɛba. Yao. Egbe ya fee ekome. Yao. Fa, nyɛba. Yao. Tsɛmɛi ka shi anyi. Efio ni ofuro mo ye be gani. Ofuro mo. Ma, Mɔtsɛmɛi jɛ. Mɔtsɛmɛi jɛ. Mɔtsɛmɛi jɛ. Ole sɛ maŋbii fɛɛ adei akɛ. Yao. Ni kɔ he gbɛ mɛ, yao, da maŋ fɛɛ shi. Yao. Ŋmɛnɛ, Nungua mɛi etsɔɔ akɛ shi, afi yeli yɛ. Jeee maŋtsɛ kɛ wulɔmɛi anɔ ni. Yao. Shi maŋ fɛɛ nɔ ni. Yao. Bɛ bɔ ni nyɛbabua shi nɛɛ. Yao. Eŋɔɔ wɔnaa. Yao. Kɛ wɔbɛ wɔtara shi biɛ nɛɛ, ana afi pɔtɛɛ ni wɔtara ni wɔbaaye. Yao. Shi ni yɛ yɛ baagbe yi nɛɛ. Yao. Ana akɛ Nungua efa. Yao. Lɛɛlɛŋ Mɔtsɛmɛi eye yɛ mɔ ko kɛtsɔ hiɛ. Yao. Akɛ ebaasumɔ ni yɛ ni aha lɛ hegbɛ. Yao. Koni wɔsɛɛ afi be nɛɛ. Yao. Kɛ amɛnyɛmi yɛ. Yao. Etsɔɔ he ni abaanyɛ amɛba lɔgɔ. Yao. Dani amɛkɛba shɛ biɛ nɛɛ. Yao. Ni nɔ ni ekɔ lɛ ji. Yao. Ejɔɔmɔ ni ewie. Yao. Wɔhiɛ jɛ wɔtara shi wɔkɛ wɔtsɛ shi lɛ. Yao. Wɔna akɛ je tsɛ ni yɛ Nungua. Lɛ ni biɛ komɛi. Ni jeee kusum fitemɔ ni. Shi kusum saamɔ ni. Lɛ esa akɛ wɔnyɛ wɔfee. Kɛ nyɛkɛ nyɛbaabɔle kɛjɛ Nautical College aloo Regional Maritime University yɛ. Nyɛkɛjɛ barrier. Nyɛkɛbɔle shia, nyɛkɛba hu yɛ. Wɔdeka kɛ ana kan gbi lɛ. Wɔbaamɛ nyɛ. Koni mɛi ni yɔɔ sɛɛ fɛɛ ana ale akɛ Nungua eye afi. Be pii yɛ, eyɔɔ yɛ mɔ ko akɛ shi. Wɔ Gamɛi. Gamɛi, aloo Gadangmebii, ni wɔle Nyɔŋmɔ jamɔ, aloo wɔyɛ Nyɔŋmɔ jamɔ su lɛ, wɔ nɔŋŋ ji mɛi ni wɔfutuɔ kusum lɛ. Jeee mɔ ko mɔ ko mɔ ko. Shi wɔ ni. Miikpa weku kɛ naanɔ fɛɛ fai. Miikpa wulɔmɛi kɛ agbaafoi kɛ naanɔ fɛɛ fai. Mɔ fɛɛ mɔ ana ale akɛ enɛ Nungua akɛ kuu lɛ wɔsu ji enɛ. Jeee wɔkɛ mɔ ko su di. Ni kɛ wɔye wɔsu ni wɔmiifee lɛ, kɛ mɔ ni kɛɛ eŋɔɔ naa, wɔ wɔle ni wɔdi wɔfeɔ. Mɛni Nungua eŋa agboi. Ni kɛji akɛ aŋa agboi lɛ, miitao ni mikɛbaato nɔ ko he. Wɔ mɛi ni wɔyaa sɔlemɔ, ni kɛ eshɛ be ko ni wɔyashɛ sɔlemɔtsu lɛ naa, ona akɛ shi akɛ tso eŋa shinaa naa. Kɛ mɔ ko yɛ biɛ nɛɛ ni ekɛɛ eleee lɛ, belɛ lɛ hu Hɔgbaa ni ba nɛɛ eya sɔlemɔ ko ni ekwɛ. Afeɔ yɛ Presby. Afeɔ yɛ Anglican. Afeɔ yɛ Methodist. Afeɔ yɛ all the Pentecostal churches lɛ fɛɛ kpaa. Eshɛ level ni amɛŋa sɔlemɔtsu lɛ, akɛ tso fuɔ shinaa naa. Mɛni ato akɛ bo lɛ. Eshɛ be ni akɛ mɔ krɔŋkrɔŋ hewalɛ baagba sane. Esa akɛ Islam afee dioo. No asumɔɔɔ distraction. Ni kɛ mɔ ko ya mɔ ko miiba, ebaagba mumɔ ni akɛtsuɔ nii lɛ naa. Enɛ ji wɔ Gamɛi akusum. No nɔ ni maa nɔ mi akɛ shi lɛɛlɛŋ akɛ wɔjɛ Israel ni wɔba. Ejaakɛ enɛ afeɔ yɛ Israel. Otsi nɛɛ wɔkɛ tso eŋa agbo fɛɛ agbo ni boteɔ maŋ lɛ naa. Bɔ ni afee ni hiimeji kɛ yeimeji, mɔ fɛɛ mɔ akɔ esɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ abo etsɛ enyɔŋmɔ. Ni eye ebua wɔ. Koni daa kɛ abi wɔ shi lɛ, ni akɛɛ akɛ shi wɔyɛ. Maŋ kpaa fai. Wɔ blanta lɛ. Be ko nɛɛ kɛ eshɛ nɛkɛ be lɛ, bɔ efutuɔ. Ni kɛ atee maŋ mli lɛ, nibii ni esaaa, no ayafeɔ. Ekɛ shibaa fɛɛ miikpa maŋbii fɛɛ fai. Mɛi ni baaya maŋ mli ni amɛkwɛ akɛ ale nɔ nɛkɛ kusum nɛɛ akɛmiitsu nii lo lɛ, amɛtsutsu amɛbu amɛhe. Koni mɛi ni baanyɛ ni awo kɛ nakai bulɛ aha amɛ. Kɛ osa ni oye mɔ ko nɔ, jeee nɔnyɛ. Jeee nɔnyɛ. Kɛ onyɛ mɔ ko nɔ ni oye nɔ, Blɔfo tsɛɔ lɛ suppression. Ni mɛi lɛ jeee authority ni. But influence is an authority. Okɛ mɔ baaye dɔkɔdii lɛ baanɛnɛ lɛ akɛ nɔ ni afeɔ. Ebaawa lɛ hu. Ni ebaawa bo hu. Bɔ ni nɔ ni efata he koni afee. Ani nyɛnaa akɛ shi be ko shɛ ni Yesu ni eya maŋ ko nɔ. Eyashɛ he ko ni ena mɛi ni amɛtswa card ni amɛfee nibii srɔtoi. Ni egba ni eyafata amɛ ni ekɛ amɛ fee. Ni ekɛ amɛ fee egbe naa. Bɛ ni egbele wo eyi mɔ de eyi kɛha amɛ. Bɔ kɛ amɛkɛ wɔ fee wɔnɔ, wɔ wɔkɛ amɛ baafee amɛnɔ. Wɔmiikpa gbɔi fɛɛ fai. Enɛ Gamɛi akusum nɛ. Gadangme wɔkusum nɛ. Amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛkɛtsu nii amɛha wɔ. Koni wɔnya amɛhe. Ni amɛ hu amɛnya wɔhe. Mileee akɛ mɔ ko yɛ biɛ nɛɛ ni ebaanyɛ ekane Ga Bible jogbaŋŋ. Shi kɛ mɔ ni onyɛɛɛ okane lɛ, kɛ otee shia, nyɛ okane Isaiah 57. Yitso 14. Isaiah 57:14. Wɔ nɔ ji nɔ ni bɛ yɛ shɛ. Mɛni wɔtsi agboi lɛ. Wɔbaasɔle. Wɔha wɔbɔlɔ. Koni ebo wɔtee. Wɔje gbɛ. Ni wɔkɛ nyɛ kane Isaiah 57. Reading from the 14th verse. Ebaatsɔɔ nyɛ akɛ yɛ wɔ Nyɔŋmɔ dɔ jɛ fa ka wɔ wɔje gbɛ je gbɛ yɛ fɛɛ wɔ yɛ mɛji. He fɛɛ ni efee dɔkɔ dɔkɔ fɛɛ, wɔjula fɛɛ, gɔji gɔji fɛɛ, wɔsa fɛɛ nɔ. Eyɛ Bible lɛ mli. Wɔkɛjɛ Israel kɛba. Nɔ ko tsake. Nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Bɔ ni nyɛba nɛɛ, mɔ ko yiteŋ tsɔi akakpɔ. Wɔsɛɛ afi kɛ abi wɔ shi lɛ akɛɛ wɔ fɛɛ wɔyɛ. Kɛ ata wɔ ana wɔ. Nungua akwɔ gɔŋ. Nungua akpeleke. Yei fɛɛ yei fɛɛ atsɔmɔ tɛ na mɛ okɛ trash. Ni wɔfama ŋɔɔ jɔ wɔkɛjɔɔ amɛ. Kɛ wɔna ebi yɛ efee eyɛ ee. Tswa ni omanye aba. Yao. Hey! Ofainɛ obu agoo aha. Otsa amɛ yɛ jɛi. Otsa amɛ yɛ biɛ. Ofainɛ obaakpa maŋbii fɛɛ fai akɛ bɛ wɔ. Gbɛjegbɛ Jufɔ. Gbɛjegbɛ Jufɔ wɔ. 6 o'clock pɛ. Wɔfee ready. Wɔfɛɛ wɔwo ataade white lɛ lɛ nɔ. Ni wɔkɛfee kusum lɛ. Kɛ wɔgbe no naa, ataade eyɛ. Kɛ wɔgbe no naa bɛ, Soo, ni ji Soo, kusum ko krɛdɛɛ, wɔbaakpa maŋbii fɛɛ afai. Ni gbi Soo lɛ, bɔ ni wɔyeɔ nɔ daa nɛɛ, wɔyeee nakai Soo lɛ nɔ. Ni ji Awitsɛmɔ Soo. Kɛkɛ, mɔ fɛɛ mɔ hu wɔbaakpa maŋbii fɛɛ afai. Kɛ aje kusum lɛ shi lɛ kɛjɛ nine. Nine kɛya pɛ, mɔ fɛɛ mɔ, kɛ obɛ too tsumi, kɛ obɛ too tsumi pɛ, o light, otsumi light, kɛ agbo naa light fɛɛ, bɔɔ mɔdɛŋ koni onyɛ ni ogbe. Otsu sɛɛ light lɛ hu fɛɛ ni onyɛ ni ogbe. Kɛ wɔgbe no naa bɛ Hɔɔ, be ni Hɔɔ. Kɛkɛ enɔ shwane lɛ atswa bɔɔlu. Wɔbaatswa bɔɔlu lɛ fɛfɛo. Ni kɛ wɔgbe no naa hu lɛ bɛ enɔ Hɔgbaa, bɛ Gbɔbu Kple. Amɔ wɔbaagba ko ni ji wɔ Kple gbi. Wɔbaakpɔtɔ ni wɔbaashwɔ. No ji wɔ Hɔmɔwɔ, Hɔgbaa leebi maŋkpa. Wɔbaatsu nakai nitsumɔ. Kɛ wɔgbe naa bɛ Gbɔbu Kple klɛŋklɛŋ. Kɛ wɔgbe naa bɛ enɔ Ju lɛ, Danumɔ Ju. Bɛ, no wula ee. Nɔ ni Yesu Kristo, akɛ lɛ tee tsɛmɛi ashia koni akane lɛ. No, mɔ fɛɛ mɔ baaya tsɛmɛi ashia, ni jɔɔmɔ ni yɔɔ otsɛmɛi ashia, ni kɔɔniimɛi ashia, ni tsɛmɛi amu eko kɛha bo. Mɛi ni bɛ wumɛi, mɛi ni bɛ nitsumɔ, mɛi ni bɛ dromɔ naa, mɛi ni amɛbɛ, kɛ fɔmɔ saji fɛɛ, kɛ oshɛ shia, kusum krɛdɛɛ ko yɛ ni afeɔ. Ni hiɛmɛiji lɛ, ni amɛbaafee kɛha bo. Kɛkɛ gbɛkɛ, wɔnaa baakpe yɛ biɛ nɛɛ, bɔ ni wɔnaa baakpe fɛfɛo nɛkɛ. Wɔnaa baakpe shi nɛkɛ ko, bɔ ni akɛ wɔye awo klala. Wɔnaa baakpe shi nɛkɛ. Ni agbɛnɛ, maŋ ni wɔtsi naa, koni wɔgbele maŋ naa. Enɔ gbɛkɛ nɔ bɛ Tinini. Tinini baagbɛ, wɔbaawo wɔ miishɛɛ ojogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Kɛ wɔje, enɔ je tsɛnɛ nɔ bɛ Jufɔ. Jufɔ bɛ Nii Nuŋua. Jufɔ Oshekple. Jufɔ Oshekple. Kɛkɛ Shɔ. Osabu Olatɛ, eyɛ biɛ nɛɛ, wɔ ni nɛɛ nɔ nana. Osabu Olatɛ. Kɛkɛ Soo. Soo Ashialɛ. Kɛkɛ Sohaa. Sohaa bɛ Abli Kwakwa. Kɛ eyɛ biɛ nɛɛ. Abli Kwakwa. Eyɛ biɛ nɛɛ. Kɛkɛ Hɔɔ. Tsawe Otromɛ. Kɛkɛ enɔ Hɔgbaa. Bɛ Gbɔbu Wakpɔkplɔ. Ni ji naagbee Gbɔbu Kple. Kɛkɛ wɔkɛ afi lɛ. Nɔ ni maŋbii baana wɔkɛ no eba naagbee. Nɔ ni eshwɛ pɛ ji akɛ bɛ hiɛmɛiji baaya gbatsu lɛ mli. Koni kusum ni yɔɔ gbatsu lɛ mli fɛɛ, ni akɛ kusum lɛ atsa nɔ. Otsɛmɛi, nɔ ni eshwɛ maŋbii fɛɛ ji akɛ bɛ nɔ ni Nii Nuŋua, kɛ Nuŋua Maŋkralo, kɛ Nuŋua Kwashɔŋtsɛ, kɛ eshwɛ maŋbii ayi. Yoo, bɛ maŋbii ni ekpe shi yɛ biɛ, bɛ fioo ni Nii Nuŋua, kɛ Nuŋua Gbɔbu Wulɔmɔ, Nuŋua Kwashɔŋ, Nuŋua Maŋkralo. Wɔmaye jɔn bla mɔ kɛ, nyɛmɛ kɛ kɔ fira tu, awɔ mɛ bla, ni kafe mɔ, ni yɛ. Tɔ bɛ ni wɔ fɛɛ wɔle, yɛ Ga kusum gbɛjianɔtoo naa, kɛ eshɔ yɛ ko yɛ kusum mli ni abaabu fi mɔ, ni tsɛmɛi, Gbɔbu Wulɔmɔ shitsɛ. Kɛ hewɔ mɔ lɛ, amɛbaabi te pia mli, ni amɛbaasɔle. Kɛ bo Okpleje Ataa Naa Nuumo, ni shɛɛ wiemɔ ni yɔɔ kɛha wɔ. Ni hewɔ atsi maŋ naa, ni hewɔ atsi maŋ naa, atsi maŋ naa, kɛ atsi maŋ naa lɛ kɛ. Bɛ awo jemawɔji fɛɛ agbɛ. Koni amɛkɛ Ataa Naa Nuumo ana shra. Koni shɛɛ wiemɔ kɛ jɔɔmɔ ni yɔɔ afi lɛ mli lɛ, kɛ agbele maŋ naa ni jemawɔji ba pɛ. Kɛkɛ shɛɛ wiemɔ bashɛ. Shi wɔna akɛ naa lɛ gbɛ mli nɛ, otsi yɛ pɛpɛɛpɛ ni. Shi kɛ wɔshi Obene Ataa. Obene, leebi maŋkpa, abaatsa nɛɛ nyɛ ko, kɛ atsa lɛ nɛɛ nyɛ. Akɛ baagbele maŋ naa, koni jemawɔji. Ni wɔba ni kɛ wɔba ko ni ji Nuŋua Hɔmɔwɔ gbi lɛ, kɛkɛ nɔ fã ni mli lɛ Gbɔbu Kple kɛkɛ bra fee ni ji Nuŋua Hɔmɔwɔ. Nɔ ni yɔɔ kusum nɛɛ mli pɛ ji akɛ shi naa tsi maŋ naa lɛ kɛ tɔbili tsɔ yɛ ni kɛ Gbɔbu Wulɔmɔ shitsɛ kɛ wulɔmɔ yɛ ni fite he naa kɛ kula ma, amɛgbatsu mli koni amɛkɛ Yehowa ana shramɔ. Koni shɛɛ wiemɔ ni yɔɔ mli lɛ ni nyɛ eshɛ wɔ fɛɛ wɔdɛŋ akɛ maŋbii. Dromɔ ni yɔɔ mli hu lɛ ni nyɛ eshɛ wɔdɛŋ. Nɔ ni wɔkpaa maŋbii afai pɛ ji akɛ shi wɔ naa kɛ mɛi shɛ maŋbii ayi nɔ. Afee hoo, wɔsɔlemɔbii lɛ wɔkpaa amɛ fai, otsi pɛ. Wɔ mɔ ko akafee hoo. Mɛi ni fee part, kɛ wɔbɛ tee nɛkɛ kusum nɛɛ mli lɛ, jeee enɛ pɛ, shi kɛ abele bashɛ Nuŋua pɛ, akɛ nifuu baha maŋ lɛ mli dɔŋŋ, kɛtee be ni abaaye afi ata. Ni wɔ wɔkpaa maŋbii fɛɛ afai, abele ko ma ni eba kuma wɔ hu lɛ koni amɛye gbɛjianɔtoo lɛ bɔ ni eka shi lɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Akɛ nifuu baha maŋ lɛ mli, afee hoo, atswa ade. Wɔnyɛmimɛi Muslim bii lɛ ni amɛbɔ Allahu Akbar lɛ, amɛwo amɛ Allahu Akbar lɛ, amɛnyɛ amɛbo. Ejaakɛ kɛjɛ blema ni PA system bɛ, abɔ pɛpɛɛpɛ mli lɛ. Tɔbili nyɛle hu lɛ, wɔsɔlemɔji ni wɔkɛyɔɔ kɛjɛ blema, ni ji Orthodox churches lɛ, amɛkɛ wɔ ehi shi lɛ, ojogbaŋŋ amɛyeɔ nɔ. Be abii nɛɛ, ona akɛ shi charismatic churches lɛ, amɛkɛ fɛɛ amɛsɔ akɛ amɛbo tee, wɔkpaa amɛ fai, otsi pɛ ni. Ona akɛ gbɛjianɔtoo lɛ fɔ shi, amɛye nɔ pɛpɛɛpɛ, koni dromɔ ni kɛ nii baajɛ gbɛ mli lɛ mli lɛ, eko anina, ejaakɛ ni abaasɔle nɛɛ, asɔle aha mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ, wɔshikpɔŋ nɔ akɛ dromɔ afee amɛnɔ, ni bu fɛɛ bu ni amɛtsa, kɛ amɛtsa bu lɛ, ni wɔnyɛ aje. Too, bɔ ni ole Nuŋua, kɛ wɔwie wɔnyɛmimɛi Ga-Dangme bii lɛ, kɛkɛ pii, amɛnu shishi, shi fɛɛ wɔ wɔkɛɔ akɛ, eji nikasemɔ. Kɛ akɛ bo wo kusum mli pɛ, bɛ okɛ ohiɛ baafɔ shi, koni okase kusum lɛ bɔ ni eshikamɔ yɔɔ aha. Too, bɔ ni wɔle Nuŋua lɛ, tele Ga fɛɛ, lɛ tele Ga fɛɛ yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Ni too, bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, obaana akɛ otsi pɛpɛɛpɛ ni. Shi jemawɔji lɛ, kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛtee Hɔgbaa leebi pɛ, agbele amɛnaa. Koni amɛnyɛ amɛba, ejaakɛ 99 lɛ, mɔ fɛɛ mɔ nɔ yɛ mli. 99 lɛ, mɔ fɛɛ mɔ nɔ yɛ mli. Ni kɛ wɔgbla mli ni wɔkɛtsɔɔ maŋbii lɛ, ni tsɔɔ akɛ shi 99 lɛ, kɛ obu aahu lɛ, ebaabu 9. 9 lɛ is a complete number. Number ko bɛ sɛɛ dɔŋŋ. Ni tsɔɔ mi akɛ gbɛ, gbɔbu ko yɛ mli lɛ, jemawɔji ni yɔɔ mli lɛ, akpeto akpe, akpe ni damɔ shi kɛha Ga-Dangme lɛ fɛɛ. Ni wɔ kuku pɛ, gbɔbu lɛ bɔ, kɛbaafee kusum krɛdɛɛ ni hiɛ alaka be kuku lɛ mli nɔŋŋ pɛ, Hɔgbaa leebi maŋkpa nɔ, akpa amɛ fɛɛ gbɛ, koni amɛnyɛ amɛba, koni shɛɛ wiemɔ ni amɛyɔɔ, ni amɛnyɛ amɛkɛha maŋbii fɛɛ. Ina mla ya ma. Ode ya ma, maŋtsɛ ma mi mba. Ngani awola wo bo she, wo bo, wo bo she.